Byen bonjou. Nou jòdi dimanch 19 maws 2023. Lèson-la ka fè ti chimen a'y é nou ka suiv. Nou adan Sa kè sé fidèl-la ka gannyé, lèson niméwo 12 la. É tit a jòdi a lèson a dimanch-lasa sé Sa kè nou ka gannyé lè nou fidèl. Mé nou pa ka oubliyé pasaj maké la pou nou sa gadé an tèt an nou ki ka twouvé'y adan Matyé 25 vèsé 21 la. Mi sa kè i ka di. Mèt a'y di'y: Sa byen, ou sé on bon èsklav, an tini konfyans adan'w. Pou on piti afè, an té pé fè'w konfyans, an ké ba'w dé gran rèskonsabilité, rantré adan lakontantman a mèt a'w. Nou ka priyé Papa avan nou koumansé ouvè pawòl a'y. Papa, mèsi anpil. Nou ka kontinyé vansé vè'w, mé pou sa nou bizwen kè Lèspri a'w rété andidan an nou. Pou lèspri an nou ki limité, sé'y ki pé tradui tou sa kè ou ka di nou la. Mété'y a pòté an nou. Wi, Papa, ou konnèt entèlijans a chak moun é tini mwayen èspliké chak moun pou kè yo konprann. Lèspri a'w kapab fè sa. Alòs, kon dé bon zélèv, annou aprann, annou byen travay, annou la chak jou é annou pran sa o séryé. Mèsi pou tou sa nou pé dékouvè jòdi-la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, pou koumansé, nou ké li Ébré 11, vèsé 6, é vwè kijan vèsé-lasa ka palé pou nou. Paskè i ka palé pou nou. É lè ou vwè vèsé-la di nou sa i tini a di nou, kijan nou ka réyaji? Mé nou ké gadé osi sa Apokalips 22, vèsé 12 ka di, Ézayi 40, vèsé 10 la, mé osi Ézayi 62, vèsé 11 la. É vwè ka sé tèks-lasa, yo osi, yo tini a di nou, kijan yo ka palé ban nou. Alò, nou ké koumansé pa Ébré 11, vèsé 6, ki ka di nou: Poulòs, pon moun pé pa a gou a Bondyé si i pa tini fwa-la. Sa vré o sa, sila ki ka vansé owa Bondyé, fo i kwè kè Bondyé ka ègzisté, é kè i ka béni sila ki ka chèché'y. Apokalips 22, vèsé 12 ka di nou: Mi, toutalè ou, an ké la ou, é mwen ka vini épi sa kè mwen désidé bay pou trété chak moun dapré travay-la kè i fè. Ézayi 40, vèsé 10. Mi, Sényè-la, Létènèl ka vini évè pwisans, é épi bra a'y i ka bay lòd. I mennen évè'y sa kè nou gannyé, é sé trètman-la ja koumansé. Ézayi 62, vèsé 11. Mi sa kè Létènèl ka hélé jiskan sé bout a latè-la. Kè zòt di fi a Siyon sa: Mi, Sovè a'w ka rivé. Mi, i mennen pèy-la évè'y. É sé trètman-la koumansé. Sa kè nou ka gannyé kè Bondyé ka ba sé timoun-la ki fidèl la, pa tini ayen ki égal a sa. É kon onlo biten ki èspirityèl, i ka dépasé konprinèt an nou ki limité. Ellen White, adan liv-la Gran Èspwa-la, paj 498, ou pé vwè sa osi adan Trajédi a sé syèk-la, paj 733, mi sa kè i ka di. Lang an nou kréyati pé pa rivé a fè on dèskripsyon a sa kè sé jis-la ka gannyé. Sé anki séla ki ké vwè'y ki ké pé konnèt li. Pa tini pon lèspri ki tini bòn ki ké pé konprann glwa a paradi a Bondyé. Bòn sé limit. Jézi fin sé sa yo ka rélé sé béyatitid-la ki ka ouvè prèch-la si montangn-la, pa sé pawòl-lasa, kè ou ka twouvé adan Matyé 5, vèsé 11 é 12, é ki ka di nou: Zòt adou manman'w lè ou vwè yo ka voyé mépri pou zòt, lè ou vwè yo ka pousuiv zòt, é kè si zòt tout sòt dè méchansté yo ka di parapòt a mwen. Kè zòt twouvé zòt adan lajwa, é kè i chayé zòt, paskè sa kè zòt gannyé la i gran menm ou adan sé syèl-la. Paskè sé konsa ou kè yo pèsékité sé pwofèt-la ki té avan zòt. Nou ka fèmé sitasyon-la. Apré kè i nonmé tout sé éwo a fwa-la adan Ébré 11, lotè-la ka koumansé chapit-la ki ka vin apré la ka èspliké poukisa Jézi té paré a mò si kwa-la. Ébré 12, vèsé 1 é 2 ka di nou sa: Alòs, nou osi, paskè on gran gwo niyaj a témwen ka antouré nou, annou voyé alé tout chaj é péché-la ki ka séré nou an mannyè si fasil, é annou kouri ka pèsévéré adan bout rèd-la kè nou ka pasé la, épi zyé an nou braké si Jézi, ki sé pyonyé a fwa-la, é ki ka pòté'y pou'y rivé jiskan bout. Olyé dè lakontantman-la kè yo té ka di, mi pran pou'w, i pasé pa kwa-la, ka voyé mépri pou lawont, é i sizé'y adwèt a twòn a Bondyé. Trapé on pri difèt kè nou twouvé nou fidèl, a pa menm biten-la kè sali-la pa sé aksyon-la. Kilès-la adan nou, oben adan sé aktè-la ki adan Bib-la, ki travay tèlman byen kè sa tini kèk pwa douvan Bondyé? Sa klè, pa tini pon moun. Ében, sé ègzaktèman sa, wòl a kwa-la. Si nou té tini posibilité trapé sali-la pa nou menm, parapòt a sé aksyon-la kè nou ka fè la, parapòt a travay-la kè nou ka fè la, Jézi pa té ké janmè monté si kwa-la. Tout biten sé gras. Women 11, vèsé 6, adan vèsyon Segond 21 la, ka di nou, alòs, si sé pa gras, sa pé pa twouvé kè sé pa sé aksyon-la, sé travay-la, san kwa gras-la pa té ké an gras. É si sé pa sé aksyon-la, sé travay-la, a pa an gras ankò, san kwa travay-la a pa té ké ankò on travay. Sé pri-la kè nou ké trapé la, a pa dòt ki manifèstasyon a sa kè Bondyé fè pou nou é andidan an nou. Alòs, ki mannyè pou nou pé konprann diférans-la ki tini antrè sali-la pa gras-la é pri-la kè nou ké trapé la dapré sé travay-la? Alòs, vin an klas saba pwochen épi sé répons a zòt la. É wi, mézanmi, nou ka trapé on pri parapòt a sa kè Bondyé fè. Bib-la ka sèvi épi diféran èksprésyon ki tini dé sans ki diféran pou sali-la. Yonn adan sé èksprésyon-la sé pri-la, an ébré, shakar, ki tini sans a péyé on kontra, on salè, on pri, an pran swen, ouben on dédomajman. Ou pé vwè sa adan Ézayi 62 vèsé 11, mé osi Ézayi 40 vèsé 10 kè nou li. On dòt èksprésyon an ébré, ekeb, ki vé di parapòt a, on pri ki ka vin difèt kè ou kouté sé lòd a Bondyé la, Sòm 19, vèsé 7 jis vèsé 11. Adan Nouvo Tèstaman-la, yo ka byen fè nou sav kè Sényè-la sé sila ki ka bay pri-la. An grèk, sé mistapodòt. Konprann sa adan sans-la ki a moun-la ki ka réminéré'w la, é sila ki ka désèné'w pri-la. Ébré 11, vèsé 6, an vèsyon Segond 21 la. É ké ba sé rachté-la sa kè yo gannyé, Apokalips 22, vèsé 12. Sa kè yo ké gannyé la ké dépann dè travay-la kè yo fè adan lavi a yo la. An grèk, sé ergon. Travay-la la pé tini sans a konmès a'y ouben okipasyon-la kè i té tini la, osi on biten kè i fè, on aksyon, ouben on inisyativ kè i pran. Apokalips 22, vèsé 12. A kontraryo, don-la, an grèk, charisma, ka twouvé ki sé don a lavi-la ki pa tini lafen, ében, i pa kay adan menm sans ki salè-la, an grèk, opsonion, salè a péché-la, Women 6, vèsé 23. O komansman, salè té ka menné'w a konsidéré rasyon, trètman, oben sòld-la a sòlda-la. Women 6, vèsé 23. Charisma vé di kè sali-la sé on don, Women 6, 23. É tou sa ki bon aksyon, ében, i ka vini dè Bondyé, Éfézyen 2, vèsé 10. Kantmenm sa, lanmò-la sé on salè péyé pa sé aksyon-la a péché-la, ki fèt san Bondyé. É menm mannyè-la, antan kè sa kè nou ka gannyé ouben salè, ében, sé charisma, ki sé on don. Don-lasa pa ka vin dè sé travay an nou menm la, kè nou ka fè nou menm, an grèk, ergon, mé dè gras-la kè yo ka ban nou la dè fè dé bon aksyon, ergon, Éfézyen 2, vèsé 8 jis vèsé 10. A kontraryo, sé aksyon-la kè nou ka fè la, sé péché, é salè a yo, opsonion, sé lanmò, Women 6:23, Galat 5, vèsé 19 jis vèsé 21. Annou pozé nou kèsyon-la. Sé bon aksyon-la, ki moun ki ka fè'y? Pa tini pon dout si sa, sé Bondyé li menm, pa gras a'y. Gras a Bondyé ka fè on travay a jèsyon fidèl adan vi a sila ki ka kwè la. Kantmenm sa, sa kè lachè-la ka pwodui, sé dé zaksyon pou kè nou pèd. Ka bout si sa pou lèson a dimanch-la, dimanch 19 mas 2023, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil, nou tini tout a gannyé ka suiv vou, ka rèsté fidèl, pa ka pran tèt an nou pou ayen, ka lésé'w kontwolé tout lavi an nou. Annou pa kouri pou ayen pou nou sa gannyé on pri ki woufè ké manjé'y. Mé annou kouri pou gannyé vokasyon sélès la an Jézi Kris. Annou vizé syèl-la. Annou voyé alé tout chaj é péché la ki ka kouvè nou fasilman. Annou gadé zyé an nou braké si Jézi é vwè sa ka'y fè pou nou é konprann ka'y fè pou nou. Annou vwè pa Lèspri-la, sila ki sizé adwèt a twòn a Bondyé. Mèsi anpil, Papa. An ka kwè'w la ou vwè kè ou ka di nou, nou ké gannyé, la ou vwè nou ka rété fidèl. Mèsi anpil. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.